Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic ih hnoi taux naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx bieqc daaih ceng Tin-Hungh. Ih zanc, naaiv nziex meih nyanc zinh hnaangx nor, mbuo bieqc ndau nor mbuo ganh zorqv. Liuz, yie aengx tov gorngv nzunc, nyanc zinh hnaangx nyei jauv naaiv mbuo yangh bung bieqc nor mbuo bieqc mbuo zorqv jienv naaiv koi gu'nguaaic kuaaiv bieqc kuaaiv naaiv, koi da'nyanc wuov zingx njuov, koi liuz bieqc kuaaiv liuz aengx koi ga'ndiev hoz deix kuaaiv, hopv zingx wuom. Hnangv nor, ih zanc mbuo deix covid zoux bun mbuo tiuv daaih, liuz nor mbuo mv hnangv loz nor bouh jienv mingh aqv. Se laengz zingh mbuo liuz nor, buatc laengz zingh torc niouz, buatc dorh mbuo wuov naaiv nziex mbuo hnangv nor nyanc zinh hnaangx koi liuz, se longx nyei mbuo tengx jienv oc. Maaih deix lauh deix mv gaengh, mbuo tiuv daaih mv gaengh duqv buatc nor, se mbuo zungv tengx jienv mbuo. Se mbuo jangx jienv yaac njang hnoi hmuangx, dongh wuov mbuo haaix dauh haih mingh duqv deix wuov mbaenh, dongh wuov yie mbuo nyei domh miangh nyei dorn naaiv dauh deix jiex leiz, jiex wuom nyei leiz, yiem Methodist Church nor, เจ็ดโมง liuz nor se gorngv mbuo dauh maaih qangx mingh ni nor, yaac taux jienv mingh. Se gorngv maiv maaih qangx aeqv, mv benx haaix nyungc. Liuz เจ็ดโมง siec norm ziangh hoc. Se hnangv nor, ih hnoi gorngv taux Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo mienh muoz-doic caux jienv muangx, caux jienv hiuv. Mv baac mienh muoz-doic, mbuo oix gorngv Tin-Hungh nyei waac, mv baac tov deix dien ziangh hoc mbuo daux gaux dien oc. O yie mbuo tien oix longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Yesu ih hnoi yie mbuo jiu-baang doic daaih taux zuov jienv weic muangx meih Ziouv Tin-Hungh Yesu Giduc nyei waac. Njaaux yie mbuo mangc gaax hnangv nor yiem, tov meih zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh dorh gorngv nyei mienh, ih ganh nyei mbietc, ih ganh nza'baengx, haih gorngv duqv zuqc meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh ih zanc yie mbuo oix doqc meih Ziouv Ging-Sou nyei waac norm ziangh hoc fungx deix ziangh hoc bun meih Ziouv Yesu Giduc an jienv meih Ziouv nza'hmien dorh jiex deix Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Mbuo buatc hnangv nor, maaih ziangh hoc mbuo sienx Yesu mienh mv baac hnyouv mv baengh orn. Hnyouv mv baengh orn, haiz zoux haaix nyungc yaac haiz maiv maaih hnyouv nyungc mbuo mienh waac. Se maiv maaih hnyouv weic zuqc ganh haiz hnyouv aac, maiv longx yietc deix nyungc. Zoux haaix nyungc yaac mv zeiz, zoux haaix nyungc yaac mv zeiz. Liuz nor ih hnoi mbuo mangc buatc yietc dauh mienh, Baulo. Baulo yaac fih hnangv nyei. Maaih norm hnoi ninh fiev da'yietv zeiv, da'yietv zeiv fienx ninh fiev bun Ko^lin^to nyei jiu-baang mingh, mv baac mv ndongc haaix seix ndongc haaix. Gorngv mbuox Ko^lin^to nyei mienh mv ndongc haaix hniev. Mv baac da'nyeic zeiv ninh haiz Ko^lin^to nyei jiu-baang naaic mv nangc muangx waac ndongc haaix. Ninh fiev da'nyeic zeiv gorngv seix nyei, gorngv ziex nyungc mun nyei, liuz bun Ko^lin^to nyei mienh liuz, mv baac ninh hiuv duqv taux gorngv Ko^lin^to nyei janx naaic, ninh mbuo a'hneiv zipv Tin-Hungh nyei waac fai maiv a'hneiv nyungc. Liuz ninh ziouc daaih mbuox Tidatv, Tidatv fai Dito fai mingh Ko^lin^to wuov, tengx ninh muangx gaax mv deix fienx naaiv, yie Baulo fiev mingh nyei fienx naaic. Ninh mbuo zipv liuz hnangv haaix nor, ninh mbuo qiex jiez jienv yiem aqv fai? Ninh mbuo a'hneiv nyei zipv aqv fai? Ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei muangx doz Tin-Hungh bun Baulo fiev daaih nyei fienx aqv fai? Ninh mbuo hnamv nyungc, Baulo hnamv nyungc camv gormx fungc aqv. Ninh liuz, mbuo buatc hnangv nor liuz aqv, mbuo buatc yiem naaiv da'nyeic Ko^lin^to Sou naaiv, mbuo buatc da'yietv yiemc, da'yietv joux waac ninh gorngv taux oix zuqc hingh hnyouv maiv henh nyei jauv. Mbuo zuqc hingh. Mbuo hnyouv mbungh mbienv fai hnyouv maiv henh, hnyouv huaang, hnyouv nzauh nyei jauv, naaiv mbuo zuqc hingh deix jauv. Baulo fih hnangv nyei, ninh maiv hingh deix jauv, ninh oix zuqc sueih deix jauv mingh liuz nor, hnangv nor ninh gorngv taux mbuo zuqc doqc mangc gaax Baulo ninh gorngv taux ninh nyei jauv weic yietc nyungc. Baulo nyei jauv weic njaaux mbuo ninh ganh zoux nyei sic. Maaih deix ninh fiev daaih longc Ging-Sou njaaux mbuo, porv mbuo, bun mbuo mengh baeqc, mv baac maaih deix ninh zoux nyei sic, Tin-Hungh, Ziouv Yesu bun ninh zoux nyei sic, bun mbuo haih zuotc duqv longx fai waaic. Ninh zoux nyei jauv maiv henh, hnyouv maiv henh nyei jauv bun mbuo. Mbuo yaac hnangv Baulo naaic yietc dauh baamh mienh, maaih ziangh hoc mbuo yaac hnyouv maiv henh fih hnangv. Ih hnoi hnangv nor zoux, Tin-Hungh gorngv mbuox yie zuqc mingh leiz-baaix dorngh, mv baac yie haiz maiv oix mingh nyungc. Yie haiz maaih dieh nyungc gauh jienv jiex yie zuqc zoux dieh nyungc ndaangc. Liuz nor mbuo nyei hnyouv mungh mbienv daaih nor, mbuo hnangv nor mbuo mangc Baulo nyei wuov waac mangc gaax hnangv nor oc. Yiem naaiv da'nyeic Ko^lin^to Sou mbuo buatc da'nyeic zaang 12 mingh taux 13, ninh gorngv, yie mingh taux Tro^aatv Zingh zunh Giduc nyei kuv fienx, yie buatc Ziouv koi ziangx nyei jauv bun yie yiem wuov zoux gong, mv baac yie haiz hnyouv maiv, ninh gorngv maiv henh weic zuqc maiv duqv buatc mbuo nyei youz Didatv. Yie caux wuov deix mienh gorngv liuz liouh hiaang waac, yie ziouc mingh Maa^si^ndo^nie yaac orv mienh muoz doic. Mbuo buatc Baulo hnangv nor fih hnangv nyei, caux mbuo fih hnangv. Ninh gorngv ninh ganh gorngv nzengc. Ih zanc deix jauv naaiv mbuo buatc muangx duqv mengh nyei. Ninh gorngv taux Baulo, ninh gorngv Tin-Hungh koi ziangx jauv bun yie yiem naaiv. Yiem naaiv oc, Tro^aatv zunh Tin-Hungh kuv fienx, Ziouv Yesu gorngv mbuox yie mingh naaiv zunh kuv fienx. Mv baac yie mingh taux haiz hnyouv maiv henv yietc deix. Mbuo norm ziangh hoc mbuo dorh daaih koiv taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv taux Ziouv Yesu nyei eix aqv. Liuz Baulo yaac caux mbuo fih hnangv nyei. Baulo ninh gorngv, Ziouv Yesu paaiv ziangx yie yiem naaic zunh doz, ninh koi ziangx jauv mbenc nzoih nyungc horngh bun yie yiem naaiv zunh doz, mv baac yie taux wuov mi'aqv. Ninh mingh taux wuov mv buatc Didatv daaih nyei ziangh hoc, ninh haiz hnyouv maiv henv yietc deix weic zuqc ninh fiev fienx hnangv jangx gorngv nor, mingh liuz ninh hiuv duqv gorngv Didatv aqv, mingh liuz aengx daaux sin daaih mbuox nyei fienx aeqv, duqv longx nyei fai, duqv waaic nyei fai. Se gorngv ninh duqv haiz longx nyei nor, ninh gengh a'hneiv haic yiem naaic zoux gong, mv baac nza'heix waaic haic nyei fienx daaih bun taux mbuo mienh muoz doic. Norm dorngx maaih yietc nyungc jienv nyei bun taux mbuo sienx Yesu mienh. Dengv bieiv mienh yaac fih hnangv nyei. Maaih deix ziangh hoc yaac mbuo kuinx mienh, ninh mbuo mbuox mienh haaix nyungc ni, fai yietc zungv mbuox Yesu mienh, mbuo mbuox liuz haaix dauh maiv gaengh duqv zipv, mbuox Yesu deix mbuo mbuox liuz, maaih deix ziangh hoc mbuo gorngv mbuox liuz, maaih deix ziangh hoc mbuo haiz, o, naaiv nziex mbuo gorngv seix haic bun mbuo fai, nziex ninh mbuo mun hnyouv fai, nziex ninh mbuo aqc buonx hnyouv mbuo fai, ninh mbuo nzorng mbuo fai, maaih haaix diuc ninh mbuo dorh mbuo mingh gorngv doqc fai, mbuo ziouc haiz hnyouv maiv henv aqv, haic hnangv Baulo nor. Liuz, Baulo buangh daaih Didatv mangc gaax, ei, ninh mbuo Ko^lin^to nyei mienh gengh hnangv haaix nor. Liuz mbuo buatc Baulo ninh hnangv nor, ninh gengh hnyouv mv baengh orn. Ninh gorngv ninh duqv buatc Tin-Hungh oix ninh yiem naaic Tro^aatv zunh doz nyei jauv. Mbuo mienh muoz doic, mbuo buatc Tin-Hungh taux mbuo baamh mienh naaic hnyouv naaic maiv fih hnangv aqv. Norm ziangh hoc naaic Tin-Hungh oix mbuo zoux gong yiem wuov, mv baac mbuo nyei hnyouv oix ganh mingh bung. Tin-Hungh oix mbuo zoux nyungc, mv baac mbuo oix ganh zoux nyungc. Naaiv hnangv nor mbuo mienh muoz doic, mbuo buatc Baulo ziouc hnangv nor, ninh nzauh heix ninh nyei hnyouv naaic, duqv haiz fienx naaic benx waaic nyei bun ninh nyungc. O, Ko^lin^to nyei mienh nzorng meih fai nouz meih nyungc, ninh oix zuqc hnangv nor nzuonx mingh aengx bun jienv deix deix waac fai? Oix zuqc aengx nzuonx mingh gorngv mau bun wuov deix fai, kuinx wuov deix jaa gauh camv deix fai, gorngv gauh longx deix fai hnangv nor? Ninh maiv duqv haiz mv deix waac weic zuqc ninh fungx Didatv mingh lorz mv deix fienx. Ninh hnangv jienv nzuonx daaih ninh oix haiz longx nyei, mingh wuov hnangv daaih duqv buatc Didatv aqv, mv baac mingh taux mv buatc ziouc hnyouv maiv henv aqv. Mbuo mienh muoz doic, hnangv nor mbuo oix zoux yietc nyungc, mbuo mv duqv wuov nyungc nor mbuo haiz hnyouv maiv henv deix. Mbuo hnamv oix zoux taux duqv wuov, dongh wuov, mbuo oix zoux nyei, mv gunv Tin-Hungh wuov bung yaac baac hnangv nor baac mbuo laengz guangc, weic zuqc maaih ziangh hoc nyei dieh nor, dieh nzunc mbuo mangc zoux horpc nor, maaih ziangh hoc mbuo hnangv nor hnamv, mienh muoz doic. Mv baac mbuo buatc ninh gorngv, naaiv norm ziangh hoc Baulo ndortv hnyouv taux ninh ganh oix nyei jauv. Baulo ndortv hnyouv tuix bouc. Mienh muoz doic, Baulo norm ziangh hoc ninh ndortv hnyouv tuix bouc nzengc. Ninh, Tin-Hungh naaiv yie liouh diuh nzunc, yie lorz Didatv benx da'yietv. Tin-Hungh naaiv, dieh hnoi naaiv Tro^aatv nyei dorngx yie dieh hnoi mangc daaih. Weic zuqc ninh yaac zinh ndaangc daaih naaiv zunh jiex doz nyei. Liuz hnangv nor ninh diuh nzunc maanc daaih. Hnangv nor mbuo mienh muoz doic mbuo tuix bouc. Liuz tuix bouc nyei jauv mbuo mienh muoz doic maaih dauh janx mienh heuc William Ward. Mv dauh janx ninh gorngv, se gorngv mbuo hnyouv tuix bouc nyei ziangh hoc, mbuo lorz kuv taux dongh wuov mbuo duqv zipv jiex daaih Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei jauv. Se gorngv mbuo tuix bouc nyei ziangh hoc, mbuo mv jangx taux mbuo ga'hlen sin, mbuo nyei sin-hlen mienh yiem mbuo ga'hlen wuov deix duqv mbuox jiex mbuo fai tengx jiex mbuo wuov deix. Se gorngv mbuo haaix zanc tuix bouc, mbuo yaac mv hnamv taux mbuo duqv zinh ndaangc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei maaih ziex nyungc longx wuov nyungc. Mbuo se gorngv mbuo tuix bouc nyei hnoi, mbuo mv jangx taux gorngv mbuo hmuangv doic zinh ndaangc zoux jiex maaih haaix nyungc longx nyei bun mbuo deix naaic, maiv jangx taux deix aqv. Se gorngv mbuo hnyouv mbungh mbienv nyei ziangh hoc mbuo maaih haaix nyungc jauv cuotv daaih, mbuo yaac mv jangx duqv gorngv, o, mbuo Tin-Hungh ba'nyaah wuov ceix fuqv longx nyei bun yie haaix nyungc duqv daaih naaic, mbuo yaac mv jangx deix aqv. Tuix bouc nyei hnoi mbuo maaih ziex dauh gorx-youz tengx mbuo ndongc haaix longx yaac baac, mbuo yaac mv jangx taux mv zeiz gorx-youz aqv. Mbuo hmuangv doic, mbuo tuix bouc ziangh hoc maaih deix mbuo hmuangv doic mbuo zungv mv jangx aqv. Mbuo hnangv oix zoux taux dongh wuov mbuo oix zoux nyei jauv, mbuo oix duqv taux mbuo oix zoux nyei jauv hnangv nor. Mv dauh William ninh hnangv nor gorngv taux bun mbuo dongh ninh fiev buonv sou bun mbuo, daaih kuinx mbuo, bun mbuo haih hiuv duqv taux gorngv mbuo tuix bouc nyei hnoi naaic, mbuo mv hnamv taux mbuo ga'hlen nyei mienh muoz doic, taux mbuo benx doic, hnamv doic, zueiz mbuo ga'hlen deix mv hnamv taux nyungc aqv. Mbuo yaac mv hnamv taux Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo duqv zipv daaih ndongc haaix longx jiex daaih nyei jauv. Mbuo yaac mv hnamv taux jiu-baang doic maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo deix, mv hnamv deix aqv. Mbuo daaih zoux taux dongh wuov mbuo oix duqv nyei duqv hnangv. Hnangv nor Baulo ninh ziouc fih hnangv nyei, ninh maaih nyungc hnyouv. Cingx daaih dongh norm ziangh hoc ninh tuix bouc, ninh daaih buatc ding daaih hnangv, gunv Tin-Hungh paaiv jangx gong bun ninh yiem wuov, ninh zungv maiv laengz zoux. Hnangv nor mbuo mienh muoz doic ninh gorngv, mbuo baamh mienh nyei hnyouv se maaih ziangh hoc hnangv naaic aqv. Mbuo baamh mienh se hnangv nor maaih ziangh hoc. Hnangv nor liuz, mbuo mienh muoz doic mbuo aengx mangc yiemc mangc gaax Singx Nzung Sou hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, Singx Nzung Sou oc, mbuo buatc cietv yietc cietv wuov zaang, mbuo buatc da'luoqc taux da'cietv mangc gaax hnangv nor, dongh yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Da'luoqc taux da'cietv ninh gorngv, lungh muonz zanc yiem hnyouv hnamv, yie yiem hnyouv fei-fangv yaac naaic gaax ganh, o, Ziouv oix yietc liuz guangc yie mbuo, yietc liuz maiv a'hneiv yie mbuo fai? Hnangv nor mbuo mienh muoz doic, se gorngv mbuo hnyouv mbungh mbienv nyei ziangh hoc, mbuo tuix bouc nyei ziangh hoc, mbuo maaih nyungc fiem-fingx cuotv daaih, Tin-Hungh mv hnamv yie fai? Yie ziangh muonz hnamv taux meih ni, yie zoux mv nyungc weic Tin-Hungh ni, Ziouv Tin-Hungh yietc liuz guangc yie mbuo fai? Hnangv naaiv dongh yie oix duqv nyei mv duqv nyungc. Mbuo mienh muoz doic mbuo maaih nyungc hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv caux Tin-Hungh nyei hnyouv naaic, hnangv gorngv opposite. Hnangv mbuo gorngv ganh nyungc duqv go cung mi'aqv. Tin-Hungh caux mbuo baamh mienh nyei hnyouv, mbuo oix zoux mv deix, Tin-Hungh oix zoux nyungc. Tin-Hungh oix yiem mbuo baamh mienh maiv oix, baamh mienh oix nyei naaiv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Aeqv, mbuo dorh daaih hnangv nor zoux. Hnangv nor mbuo buatc Singx Nzung mv dauh janx ninh caux fiev mv deix Singx Nzung Sou, Tin-Hungh gengh guangc yie mbuo nyei fai? Yie mbuo lungh muonz fei-fangv, meih hnamv taux meih Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc zoux haaix nyungc meih leih yie mbuo ndongc naaiv go, dongh wuov yie mbuo oix zoux nyei yaac maiv haih duqv aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz doic mbuo buatc dongh deix Ging-Sou ninh gorngv hnyouv maiv henh nyei ziangh hoc, hnamv cuotv ziex nyungc maiv zeiz Ziouv nyei jauv aqv. Se gorngv mbuo hnyouv maiv henh naaic, mienh muoz doic, yie hnamv daaih mbuo mouz dauh maaih jiex nyei, mv camv fai zoqc. Yie ganh maaih ziex nzunc, zinh ndaangc lunx nyei yaac maaih, aeqv, gox deix yaac maaih, aeqv, taux ih zanc yaac maaih ziangh hoc maaih nyei. Maaih dongh deix hnyouv maiv henh nyei jauv, lungh muonz bueix yaac mv njormh hnyouv maiv henh nyei ziangh hoc. Bueix mv njormh, hnyouv maiv henh, weic ziex nyungc jauv. Mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv yaac haiz jangx, Tin-Hungh maiv haiz mbuo nyei sing-qiex, yaac haiz jangx mv buatc taux mbuo nyungc. Se gorngv mbuo hnyouv maiv henh nyei ziangh hoc, mbuo haiz zorqv ziex nyungc jauv hnamv longx, hnamv waaic, hnamv horpc, hnamv maiv horpc nyei jauv cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Hnamv taux gorx-youz, dongh wuov mv benx, wuov deix gorngv waac doqc, wuov deix mbuo zorqv wuov deix waac doqc daaih hnamv aqv. Mbuo mv zorqv wuov mienh gorngv waac longx wuov deix daaih hnamv. Se gorngv mbuo hnyouv mbungh mbienv nyei ziangh hoc hnangv nor, mbuo hnamv taux gorx-youz, mbuo yaac mv hnamv ninh longx nyei jauv bun mbuo. Kungx hnamv taux waaic nyei jauv hnangv. Se gorngv mbuo hnamv taux mbuo jiu-baang doic yaac fih hnangv nyei. Kungx-kungx zorqv wuov dongh haaix dauh gorngv waac mv horpc, mbuo deix dorh wuov deix daaih hnamv aqv. Dongh mbuo zoux ziex nyungc longx gau bun mbuo deix, mbuo yaac mv daaih hnamv aqv. Se gorngv meih hnyouv mbungh mbienv nyei ziangh hoc, mbuo maaih nyungc fiem-fingx cuotv daaih, naaiv maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix hnangv nor bun mbuo maaih hnyouv mbungh mbienv hnangv nor. Baulo ziouc koi mengh ninh ganh nyei gorn-baengx bun mbuo hiuv duqv. Ninh gorngv, Tin-Hungh bun yie zoux gong nyei naaiv aqv. Ninh koi jangx jauv bun yie hnangv, daaih yie maiv duqv buatc Dito nor, yie gengh hnyouv maiv henh. Da'yietv zuqc mi'aqv, gorngv liuz liouh hiaang waac ninh mingh mi'aqv. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo hnangv nor. Hnangv nor oc, yiem naaiv Singx Nzung Sou ninh gorngv, mbuo gengh hnyouv mbungh mbienv nyei ziangh hoc naaiv gengh haiz jangx Tin-Hungh mv taux mbuo yiem nyungc. Ziangh muonz hnamv yaac mv mengh baeqc Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo hnangv haaix nor aqv, mienh muoz doic. Hnangv nor mbuo mienh muoz doic, mbuo buatc dongh deix i joux waac yiem naaiv jienv nyei bun taux mbuo. Da'nyeic joux waac ninh gorngv, Yesu mienh nyei qiex cuotv mingh bun mienh haiz ndaang ndongc haaix orqc. Da'yietv nyungc, mbuo zuqc gunv jienv mbuo hnyouv maiv henv nyei jauv. Da'nyeic joux waac daaih yiem deix Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, mbuo Yesu mienh nyei qiex naaic maaih deix ndaang nyei oc. Mbuo gorngv cuotv mingh naaic maaih deix ndaang, mv baac maaih deix maiv haiz ndaang yietc deix oc, benx waac maiv kuh hnomv nyei waac bun taux mbuo, dongh wuov haiz mbuo gorngv waac wuov deix mienh. Liuz mbuo mienh muoz doic mbuo mangc, mbuo daaih mangc jiex naaiv Ko^lin^to Sou njiec, da'nyeic Ko^lin^to Sou. Mbuo mangc daaih fih hnangv nyei da'2 zaang oc, yiem 14 mingh taux 16 wuov ninh gorngv taux yiem naaiv. Mv baac ninh gorngv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Tin-Hungh yaac longc Giduc ciev bieiv dorh mbuo zanc-zanc duqv hingh. Tin-Hungh yaac longc mbuo zoux hnangv ndaang nyei qiex nzaanx mingh taux norm-norm dorngx bun mienh hiuv duqv Giduc. Yie mbuo se hnangv Giduc buov gengx Tin-Hungh nyei hung nor, ndaang nyei qiex nzaanx mingh taux duqv njoux nyei mienh aengx nzaanx taux zuqc mietc nyei mienh. Ninh gorngv, zuqc mietc nyei mienh haiz naaiv deix qiex congx zuqc ninh mbuo daic, mv baac weic duqv njoux nyei mienh se ndaang nyei bun ninh mbuo maaih ziangh maengc. Haaix dauh maaih banh zeic zoux naaiv nyungc gong, ninh gorngv hnangv nor. Gorngv taux i nyungc mienh, mbuo nyei sing, mbuo gorngv cuotv nyei waac maaih i nyungc yiem naaiv seix zaangc naaiv. Mbuo gorngv taux bun mienh muangx nyei waac, maaih deix mienh oix zipv mbuo gorngv nyei waac. Dongh mienh oix zipv mbuo gorngv nyei waac naaic haiz ndaang nyei, maiv haiz zueiz, haiz ndaang nyei, haiz a'hneiv nyei muangx, haiz muangx mv gaux. Mbuo jangx zuqc maaih nzunc Baulo zunh doz yiem Gong-Zoh Sou Leiz Go, nziex 20 zaang nyei dorngx da'7 yiemc mingh fai. Baulo zunh doz yiem naaic norm mungv naaic ninh zunh doz. Ninh hiuv duqv gorngv njang hnoi ninh oix cuotv ninh zunh doz lauh gorngv fungc zunh gau taux ndamv muonz, mienh camv nyei zueiz jienv wuov muangx ninh. Ninh zunh doz buatc mienh gengh se jiex hnyouv muangx ninh haic. Maaih dauh mienh lunx mienh zueiz jienv ndau, zueiz jienv ndau window, zueiz jienv naaiv fong muonh naaiv muangx Baulo zunh gorx doz ndortv mi'aqv. Ndortv njiec ga'ndiev, liuz mienh camv njiec mingh mangc buatc daic mi'aqv, dauh mienh lunx mienh. Liuz Baulo cingx daaih tiux njiec mingh hlorpv jiez sin daaih daux gaux, tov Tin-Hungh bun ninh aengx maaih nzunc maengc ziangh naaiv seix zaangc weic zuqc jorm hnyouv nyei muangx Tin-Hungh nyei doz. Liuz wuov dauh mienh aengx nangh daaih, wuov dauh mienh lunx mienh aengx fingx daaih nangh daaih. Nangh daaih ninh maiv zeiz mingh lorz hungh mor, ndie-sai ndie-dorngh maiv zeiz. Ninh yaac maiv zeiz nzuonx biauv. Ninh aengx taux jienv Baulo mbuo faaux gu'nguaaic daaih aengx zuov jienv Baulo, muangx Baulo zunh doz taux lungh ndorm lungh njang. Baulo mbuo mingh mi'aqv. Ninh mbuo cingx daaih nzuonx biauv hitv kuonx. O mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc Baulo zunh doz yiem norm mungv naaiv, gengh mienh oix muangx haic hnangv nor. Mbuo buatc mbuo gorngv nyei waac mienh oix muangx, mienh a'hneiv nyei ziangh hoc naaiv haiz ndaang nyei nyungc. Se gorngv mienh maiv oix muangx nyei ziangh hoc haiz zueiz, zueiz naaic congx zuqc haaix dauh. Dongh wuov congx zuqc maiv oix muangx mbuo nyei waac wuov deix mienh, dongh mienh maiv a'hneiv zipv mbuo nyei waac wuov deix mienh, haiz zueiz haic, benx congx zuqc ninh mbuo. Hnangv nor se dongh deix Ging-Sou ninh gorngv taux, ninh gorngv naaiv deix maaih, naaiv deix jauv oc, ninh gorngv, naaiv deix jauv se gorngv mbuo maiv bun Yesu zoux bieiv dorh mbuo nyei mienh nor, haiz mv deix qiex zueiz nyei mienh muoz-doic. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv naaiv, se gorngv mbuo mv maaih bun Tin-Hungh dorh, Ziouv Yesu dorh mbuo nyei jauv naaiv, mbuo mingh gorngv Tin-Hungh nyei waac bun mienh muangx, ga'nyiec gaengh zipv buoz deix, maaih deix mbuo gorngv, Ziouv Yesu daic weic meih aqv, Ziouv Yesu oix njoux mbuo, mbuo muangx gaax ninh mbuo haiz ndaang nyei fai? Ndaang zueix. Duqv gorngv da'mienh daaih, daaih gorngv Yesu mienh nyei jauv, gengh mv oix muangx nyungc. Maaih ziangh hoc hnangv nor, mbuo mv gaengh zipv buoz nyei ziangh hoc, mbuo haiz ndaang fai zueix naaic. Mv baac gauh camv jiex zueix nyei, mbuo mv gaengh duqv zipv Yesu nyei ziangh hoc mbuo haiz jiex. Gorngv taux Yesu nyei jauv, haiz dongh mv deix qiex haiz congx zuqc mbuo haiz youx haic. Hnangv nor ninh gorngv taux, liuz ninh gorngv, ei mbuo baamh mienh nyei qiex cuotv nor, maiv maaih yietc deix ndaang nyei jauv. Se gorngv mbuo gorngv waac yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo caux Yesu mienh gorngv nyungc, ei mbuo caux Yesu mienh gorngv nor, mbuo gorngv faam-fien nyei jauv. Hnangv mbuo sieqv dorn loz-muonz hmuangx deix mbuo gapv zunv daux gaux naaic, mbuo gorngv haaix nyungc? Maaih deix mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh, maaih deix mbuo gorngv Ging-Sou, maaih deix mbuo gorngv taux qiemx zuqc tengx nyei jauv, gorngv taux Yesu nyei jauv. Mbuo haiz zoux taux ih zanc mbuo yaac mv dingh, mbuo yaac a'hneiv nyei, zunh mv deix zoux mv deix Tin-Hungh gong naaiv mborqv jienv mingh zoux taux ih zanc lauh aqv. Mv dingh weic haaix nyungc? Weic zuqc meih mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei waac yietc zungv haiz a'hneiv nyei. Mv baac se gorngv mbuo gorngv faam-fien nyei jauv nyei, meih yaac gorngv faam-fien nyei jauv, yie yaac gorngv faam-fien nyei jauv, yietc zungv gorngv hitv nor, maiv maaih mienh aqc, maiv maaih mienh gapv zunv aqv, weic zuqc gorngv maiv a'hneiv nyei waac. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic naaiv yietc nyungc jienv nyei. Ninh gorngv hnangv, ninh gorngv Yaakopv gorngv nor, ninh gorngv baamh mienh nyei zuqc mbietc naaiv diemv jienv nyei deic nyuoqc nyei douz. Liuz mbuo baamh mienh nyei mbietc naaiv gorngv waac naaiv diemv jienv douz. Maaih i nyungc eix leiz gorngv taux diemv jienv douz se, douz se benx haih buov mienh mun nyei oc. Mbuo gorngv baamh mienh nyei waac naaic, dongh wuov haih congx zuqc mienh wuov deix, dongh haih congx zuqc mienh wuov buoqv waac yietc zungv benx buov zuqc mienh mun nyei, mienh ziouc maiv haih zipv duqv, haih biaux haih guangc. Ninh gorngv hnangv nor, Yaakopv ziouc gorngv mbuo nyei baamh mienh nyei mbietc aqv, hnangv diemv jienv deic nyuoqc nyei douz nor. Maaih deix mbuo gorngv daaih naaic hnangv jienv gorngv longx nyei, mv baac kungx gorngv cuotv naaic maiv benx nyei waac bun mienh mun, bun mienh kouv, bun mienh aqc duqv diev, bun mienh haiz zueix haic. Mbuo gorngv deix waac naaic nyungc. Hnangv nor ninh gorngv taux dongh naaiv, ninh gorngv, duqv i ziex hnoi jiex daaih oc, yie nyei ziangh ninh gorngv taux yie ganh nyei sieqv dorn ninh, ninh gorngv mbuox yie, meih mv duqv gorngv deix waac. Deix waac naaiv meih mv horpc zuqc gorngv, meih gorngv naaic, o, mv horpc, deix meih mv duqv gorngv. Dieh nzunc nor meih gorngv ganh nyungc, gorngv lungh nyei bun ninh mbuo. O, OK, daaih bun yie li maiv deix bun yie jangx jienv. Ga'hlen mienh gorngv nor, nziex mbuo haih butv qiex, yie gorngv liuz meih daaih hnyouv daaih naaic gorngv nzunc yie oc, mv baac mbuo ganh nyei hmuangv doic nor mbuo mv haih taux nzaeng aqv. Mbuo ziouc gorngv, o, OK, laengz zingh. Mbuo zuqc hnangv nor, weic zuqc ninh kuinx mbuo gorngv, ninh haiz gorngv mbuo gorngv nyei waac naaic deix mv horpc, ninh zorc mbuo nor, mbuo zuqc muangx ninh nyungc. Se laengz zingh mienh muoz-doic, mbuo buatc hnangv nor ninh gorngv taux nyei, dongh deix Baulo gorngv taux ninh nyei jauv naaic bun mbuo hiuv duqv taux. Mv baac ninh aengx borqv jienv njiec ninh gorngv, mbuo Yesu mienh naaiv nyei waac naaic maaih deix ganh nyungc, maaih deix zueix, maaih deix haiz nyei mienh haiz ndaang, maaih deix mienh haiz zueix yiem mbuo nyei maengc. Liuz nor mbuo zuqc, se gorngv mbuo cuotv mingh gorngv waac bun naaic mv gaengh duqv zipv buoz nyei mienh wuov nyungc, mbuo faix fim deix. Hnangv gorngv yiem mbuo Yesu mienh mbu'ndongx gorngv nyei waac, mbuo yaac zuqc yietc zungv haiz ndaang nyei nyungc bun taux mbuo jiu-baang doic. Maaih ziangh hoc yie ganh gorngv nyei waac naaic haiz haaix jangx haiz mv ndaang bun mienh muoz-doic nor, mv baac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo haih gorngv benx ndaang nyei waac oc, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo mangc yiem Yo^han Sou mangc gaax, Yo^han Sou 12 zaang mangc gaax, hnangv nor gorngv taux, gorngv taux dongh deix Ging-Sou nyei waac 12 zaang da'3 yiemc. Liuz nor mbuo buatc ninh gorngv taux Maa^li^yaa hnangv nor. Maa^li^yaa naaic ninh se yietc dauh m'sieqv dorn gengh benx haic. Mbuo mv buatc Ging-Sou gorngv taux gorngv ninh jangc dorn ninh nyei nqox naaic dongh haaix dauh, mv baac mbuo mv buatc gorngv taux Maa^li^yaa. Maa^li^yaa ninh se benx yietc dauh maaic ndie, maaih benx maaih ziex nyungc longx nyei. Mv baac maaih norm hnoi Ziouv Yesu daaih wuov norm biauv nor, ninh zorqv ninh nyei wuov wuom-ndaang fai oc, mbuo Janx-Laauv waac gorngv น้ำหอม nyungc, wuom-ndaang daaih dox Yesu nyei m'nqorngv, dox njiec Ziouv Yesu nyei m'nqorngv, ziangh norm biauv hnangv nor ndaang nzengc. Liuz maaih dauh Ziouv Yesu ganh nyei sai-gorx gorngv dauh m'sieqv dorn, Meih dauh m'sieqv dorn, meih zoux haaix nyungc zaaux nzengc? Baengh wuom-ndaang nyei nyaanh naaiv, yietc hnyangx nyei gong-zinh biopv nyei nyaanh, maaiz duqv baengh wuom-ndaang, meih haaix nor zaaux nzengc? Dorh mingh maaic daaih tengx mienh jomc mienh gauh longx jiex. Dongh dauh Ziouv Yesu nyei sai-gorx ninh ganh hnangv nor gorngv. Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuo weic haaix nyungc daaih gorngv dauh m'sieqv dorn zoux haaix nyungc? Weic zuqc ninh zoux nyei jauv naaic longx haic, nqa'haav hingv fiev jienv weic taux m'sieqv dorn nyei zoux nyei gong bun taux dauh dauh mienh hiuv, weic zuqc ninh zoux nyei jauv weic zuqc liuc leiz nyei sin se nyei jauv. Hnangv nor mbuo buatc ndaang nyei jauv mv zeiz gorngv nor ndaang, ndaang taux yietc norm biauv buangv nzengc benx ndaang nyei jauv. Liuz hnangv nor mbuo doqc mangc gaax oc, yiem da'3 yiemc ninh gorngv, wuov zanc Maa^li^yaa zorqv wuov 13 lungz nyei zien haic, jaaix haic nyei oc, naa^ndaa youh ndaang, dox Yesu nyei zaux aengx longc ninh ganh nyei mba'biei sortv, youh nyei qiex nzaanx buangv yietc norm biauv. Mbuo buatc, o, mbuo mienh muoz-doic, mbuo ih zanc longc nyei youh ndaang naaic maaih deix wuov ndaang nyei, mv baac hnangv mbuo maaih allergy nyei mienh kungx haiz congx zuqc mienh ziux fai hnopv fai ziex nyungc. Mv baac Ziouv Yesu Ging-Sou gorngv taux mv deix youh ndaang yietc zungv haiz ndaang nzengc. Naaiv eix-leiz se beiv taux mbuo jiu-baang doic benx yietc biauv mienh, mbuo zoux nyei sic hnangv Maa^li^yaa dox youh ndaang njiec taux mbuo. Yesu mienh nyei, dauh dauh mienh nyei sin-hlen nyei biauv zong gu'nyuoz mbuo haiz ndaang nyei nyungc, mienh muoz-doic. Haaix dauh mienh bieqc taux Yesu mienh nyei biauv haiz ndaang nyei nyungc weic mbuo zoux nyei sic. Mv baac maaih deix ziangh hoc maiv hnangv naaic. Maaih deix ziangh hoc maiv hnangv naaic haiz, maaih deix bieqc Yesu mienh nyei biauv mv baac hnangv nor tov zuiz oc, nzaeng jaax. Yaac maaih nyei oc, maaih deix ziangh hoc nzaeng jaax, mv baac mbuo nzaeng jaax yaac พยายาม zoux horpc bun mv deix mbuo Yesu mienh nyei youh haih ndaang daaih. Mienh muoz-doic, hnangv nor mbuo buatc jienv nyei ninh gorngv, mbuo buatc dongh dauh Maa^li^yaa dox mv deix youh, gorngv taux nqemh dox youh mv dauh se Yu^ndaa I^gaa^li^otc, Ziouv Yesu ganh nyei sai-gorx, weic zuqc ninh se tengx Yesu goux nyaanh yaac pienx nyaanh camv nyei. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou naaiv jienv nyei gorngv taux gorngv mbuo Yesu mienh gorngv nyei waac ndaang, bun taux mbuo dauh mouz dauh mienh zoux nyei sic benx ndaang nyei jauv oc. Liuz mbuo aengx mangc, mbuo aengx daaux nzuonx mingh mangc Ko^lin^to Sou fih hnangv nyei, ziangh mbuo daaih mangc jienv njiec mv baac mbuo mangc jienv naaic dorngx, mbuo mangc da'7 wuov yiemc, 17 wuov yiemc oc, da'2 zaang, 17 wuov yiemc. Liuz nor mbuo buatc maaih mienh gorngv Baulo dorh Tin-Hungh nyei waac mingh maaic nyanc. Baulo ninh gorngv taux maaih mienh gorngv, Yie dorh Tin-Hungh nyei waac mingh maaic nyanc. Yie maiv zeiz dorh Tin-Hungh nyei waac maaic nyanc. Tin-Hungh ganh hiuv duqv gorngv yie hnyouv zingx nyei mienh. Hnangv nor ninh gorngv taux, Yie mbuo maiv hnangv mienh camv dorh Tin-Hungh nyei doz mingh maaic nyanc. Daaux nzuonx Tin-Hungh paaiv yie mbuo, yie mbuo ziouc yiem ninh nyei nza'hmien zoux Giduc nyei bou, ziepc zuoqv nyei, ninh gorngv, ziepc zuoqv nyei gorngv ninh nyei doz. O mbuo mienh muoz-doic, Baulo gorngv maiv haaix dauh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv aqv. Maaih mienh gorngv taux, Yie dorh Tin-Hungh nyei doz mingh maaic nyanc, ninh bietv nyaanh ninh fai hnangv nor. Mv baac Baulo gorngv, Tin-Hungh ganh hiuv yie, mbuo maiv haaix dauh hiuv yie. Maaih deix mbuo oix gorngv bun yie hnangv nor yaac maaih. Maaih deix yie zoux ndongc haaix longx mbuo yaac dorh yie mingh gorngv zanc gorngv doqc yaac maaih. Mv baac Tin-Hungh nyei gong naaiv, yie ziepc zuoqv zoux bun Tin-Hungh nyei. Mbuo yaac maiv haih hiuv, Ko^lin^to nyei jiu-baang hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Hiuv duqv gorngv yie nyei hnyouv ziepc zuoqv, mbuo mienh muoz-doic, mbuo zoux nyei jauv naaic, maaih deix mv zeiz dauh dauh buatc longx. Mv baac haih buatc longx se Tin-Hungh caux mbuo. Maaih deix mbuo zoux nyei jauv mv zeiz dauh dauh buatc horpc, mv baac Tin-Hungh caux meih buatc horpc fai maiv horpc hnangv nor. Mbuo baamh mienh naaic, maaih deix yie zoux nyei jauv meih mbuo buatc naaic maiv horpc nyei deix. Maaih deix wuov dauh zoux nyei jauv yie yaac buatc maiv horpc, wuov dauh zoux nyei jauv yaac buatc maiv horpc. Mbuo baamh mienh nyei fiem-fingx daaih hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh ganh caux yie, Tin-Hungh buatc horpc yie fai mv horpc. Se gorngv Tin-Hungh buatc mv horpc, Tin-Hungh maaih leiz mbuox yie mv horpc. Mv baac mbuo yietc dauh yietc dauh mienh naaiv, Tin-Hungh ganh hiuv mbuo nyei hnyouv gorngv mbuo zoux duqv ndongc haaix longx, mbuo zoux duqv ndongc haaix horpc, mbuo ndongc haaix puix Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei zoux weic Tin-Hungh naaiv. Tin-Hungh ganh hiuv mbuo nyei hnyouv, mbuo baamh mienh naaiv hiuv, mienh muoz-doic. Baamh mienh maaih deix mbuo zoux ziex nyungc longx nyei mv baac mienh naaiv mv buatc. Hnangv mbuo ziex dauh naaic, mbuo gan Tin-Hungh naaic longx gorngv mv baac maaih deix mienh gorngv, guaih zoux hnangv naaic mv maaih duqv ndongc naaic lorqc. Maaih deix buatc mbuo zoux beih zaangc longx nyei mv baac hnyouv maiv ndongc naaic yaac maaih, mbuo mienh muoz-doic. Hnangv nor, hnangv mba'hnoi yie mbuo gorngv taux, maaih norm jiu-baang maaih 600-700. Maaih norm jiu-baang maaih 600-700 mbuo mienh. Mv baac maaih dauh mienh gorngv, maaih 600-700 mv baac se gorngv maaih 70 dauh gan longx Tin-Hungh nor, gengh maaih lamh longc haic nyungc. Se 70 dauh zungv maaih, mbuo mienh muoz-doic. Naaiv se mbuo baamh mienh gorngv nyei waac, mv baac Tin-Hungh ganh haih hiuv duqv 600 maaih 60 dauh fai 70 dauh gan longx Tin-Hungh fai? Zinh ndaangc E^li^yaa haaix nor gorngv, kungx zengc yie ganh nduqc dauh hnangv, mv baac ninh mbuo zuov aengx zorqv yie daix. Mv baac Tin-Hungh gorngv maaih 300 dauh mienh mv gueic jiex, baaix jiex miuc-fangx. Tin-Hungh ganh liouh jienv, mbuo mienh muoz-doic. Mbuo buatc dongh mv deix Ging-Sou haiz maiv nangc wuov, buatc dauh mv ndongc haaix, mv baac weic zuqc mv norm torngv zeiv daaih hnangv nor njiec oc, bun mbuo taux mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv taux maaih buo joux nzutv-norz waac bun mbuo mienh muoz-doic. Ih hnoi ninh gorngv mbuo oix zuqc bun Ziouv Yesu gunv jienv hnyouv maiv henh nyei ziangh hoc. Mbuo zuqc bun hnyouv maiv henh nyei ziangh hoc mbuo zuqc bun haaix dauh gunv? Maaih deix mbuo bun baamh gen nyei nyungc baav gunv jienv mbuo nyei hnyouv maiv henh. Liuz, mbuo bun Ziouv Yesu gunv jienv nor, mbuo nyei hnyouv cingx daaih henh jiex daaih. Ninh gorngv mbuo maiv dungx bun hnyouv maiv henh nyei ziangh hoc dorh mbuo mingh dorngc jauv. Hnyouv maiv henh nyei ziangh hoc nzengc-nzengc dorh mingh dorngc jauv, gauh camv jiex hnangv. Mv baac mbuo mv duqv bun nyungc ziangh hoc mingh dorngc jauv, mv baac mbuo zuqc hnyouv maiv henh, mbuo zuqc lorz duqv horpc Ziouv Yesu bun mbuo nyei jauv. Da'faam joux ninh gorngv, mbuo Yesu mienh nyei waac fai qiex ndaang taux norm-norm dorngx. Mbuo bun mbuo nyei waac fai mbuo nyei qiex gorngv nyei jauv ndaang yiem norm-norm dorngx. Mv gunv maaih dauh baav, maaih ziangh hoc yie ganh fai haaix dauh fai maaih ziangh hoc mbuo nyei qiex mv ndaang, mv baac tov Tin-Hungh tengx mbuo bun haih ndaang daaih. Maaih ziangh hoc mbuo gorngv waac maiv haih gorngv, mv baac tov Tin-Hungh dorh mbuo aengx haih gorngv jiex daaih dieh nzunc. Hnangv nyei Sitv^dorn mbuox yie nor, laengz zingh camv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Dieh norm titv mbuo zoux buangh jiex, leiz-baaix dorngh mbuo tengx jienv mbuox. Ih zanc mbuo laanh a'haanx mv baac janx koi 50% hnangv, mv baac leiz-baaix dorngh hungh jaa koi bun ceng Tin-Hungh 75%. Tengx duqv Tin-Hungh mv benx. Ziouc laengz zingh oc. Mbuo baqv ndie nyei deix yaac baqv camv aqv. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic haaix dauh mv gaengh duqv baqv nor, ndau wuov, dongh wuov ba'hnoi daaih naaiv gorngv waac daaih, ga'siang ninh ndongc haaix yaac gorngv oix setv nor, gorngv maengh daaih yiem mbuo Eastside naaiv, se gorngv yiem 12 hnyangx faaux maengx nyei mienh aah, haaix dauh mv gaengh baqv ndie nor, gunv janx fai mienh fai haaix dauh qiemx zuqc baqv nor, oix zuqc wuov daaih liuz nor, nduov zuov tengx mbuo baqv ndie bun mbuo. Se laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Dieh norm titv mbuo zoux buangh jiex.